Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Tuloto nei. Fakamua kua fai onoonoaga tuai e Fakatufono, ke liu kitekite atu ai ke he tau fakatokaaga ke lata mo e tau tagata motu kehe ne kua o mai ke he motu ke gahua po ke nonofo. Kua talahau ai he Matua Palemia, kua lata ke taute e tau kumikumiaga nei, ha ko e taha matafakatufono foou ne kua fakamooli ai e Fono Ekepule ke he tau kua mole. Mo e manako e Fakatufono ke kitia ko e tau puhala fē ne kua lata ke fakagahua aki. Kua pehē a ia, kua ole ai e Fakatufono ke he faahi gahua leoleo, mo e faahi ne kua leveki atu ai ke he tau fakaholoaga nei, ke fakakite ke he Fakatufono fakamahino e tau matanumela tagata ne kua o mai ke he motu, mai he tau motu kehe, mo e tau kakano foki. Onoono foki e Fakatufono ke pehē ko e liga lata na tautolu ke toko 10 tagata mai Filipino, 10 tagata mai Feni, ko ia nī a ia. Po ke 10 tagata mai fafo, po ke 20 tagata mai fafo, ko ia nī a ia. Ai fai foki. Ka e maeke mo e ke o mai ke nonofo permanent. Ka e pehē mo e ia taha fakatokaaga. Maeke ke o mai gahua, 2 nī tau ti fekau ke liliu. Ai maeke ke nonofo. Ti ko e falu a mena ia ne kua onoono e Fakatufono ma nei ke taute fēfē. Ko e maeke nā ke taute pihia, ai la fakatutala au mo e faahi private sector. Fēfē ha lautolu a tau manatu ke lata mo e tau mena ia. Ka e pehē he ha ko e logona mai he falu ha lautolu. Tupetupe e tau manamanatuaga ha lautolu he magaaho nei. Ha kua kitia e lautolu ko e tau loga fakahala e tau tagata mai fafo. Ti pehē a lautolu ki a au, taute la taha mena ke puipui aki e motu. Ke iloa e lautolu e mahino he fekau. Ka ua toka noa. Ti talia e au e ole ha lautolu. Ka ko e mena, mena tupu ki nā. Ke fakatatai atu ke he falu a motu ne kua kitia e au. Tuga e tau motu ia i Arapi, mena ne kua fano nei, ko e mena maeke foki ke motu pihia. Ko e o nī ke tatau nī 60 e tau, ka oti, ke liliu nī ke he tau kaina ne o mai, e pihia tau motu ne o mai. Falu a mena ia ne kua lata e tautolu ke onoono atu ke. Ne fa logona tala au ke he falu tagata ke pehē ke fakamatakutaku, po ke taofi. Ai ke taofi, ko e tonuhia tuai nī he Fakatufono. Ko e tonuhia tuai nī he tau tagata he ha tautolu a kautū, ke fai manamanatuaga mo e fifiliaga. Ko e heigoa e puhala ke taute e fekau nei. Pule a tautolu. Ha ko tautolu ne toka ai malolō, ke taute e tau mena nei, ke lata ai mo tautolu, ne kua fiafia ke nonofo he motu nei. Ti lafi atu foki ia lautolu, ne kua o mai ai mo e tau pihia, ke he fakatokaaga ia nei, ke manatu ia ne fakakite atu. Tuga kua fakamaama foki a koe ke he faahi he tau private sector, tau business, mailoga to hohoko mai falu tau tagata ki nei, kua lata ia lautolu ke moua taha gahua, po ke kumi taha gahua. Ka e fēfē ki a lautolu ne kua o mai ke fakatūtū ai e tau pisinisi? Ko e falu mena ke hana lata ke onoono ke, ha ko e ha ka talahau, na mukamuka e business ke taute. Ti kamata fakatasi, po ke fakanene. Ti kitia foki au, kitia foki e mutolu. Ko e tau tagata ne mai taute business, mai he tau motu kehe. Ai ke tokologa ia lautolu, ka e ke mena taute mena ke lata mo e tau paga, tau ekalesia. Ti tuga pehē ka ha, atā a lautolu he tau mena ia ne fa hiku a tautolu he tau tagata Niue, po ke gahua ai a tautolu, ko e tau tagata Niue. Ti fa pehē pē a lautolu, ha ko e tau tupe a lautolu, toka nī he tau katufui a lautolu, ai fakaaoga. Ka e ai manatu ke pehē ko e kelea e mena ia. Ka e fakakite au, ha ko e kitia au, kua lata e tautolu ke fai onoonoaga ke he tau mena ia. Ha ko e mena ko tautolu ne leveki e motu, ke eke e tau taoga ha tautolu mo mena ke fuluola e tau tagata ke o mai ke kitia. Ti fakaaoga mai he tau faga kehe, ke tuga pehē ka e fuluola e tau mai, o mai ke tala ke he tau taoga Niue. Ka e o mai ke lagomatai e tau taoga Niue, mena ia ha ko e manatu ai. Kua lata ke fai fakatutalaaga ha tautolu, tau tagata Niue. Ko e falu a tau hokotaki ke he tau vala tala tutupu ke he tau motu kehe foki ne kua fai talahauaga ne kua pehē, kua nākai taute he faahi immigration e tau pepa gahua ke lata mo lautolu e tau tagata Filipino ke o mai ke he motu ke he tau magaaho nei. Ka e pehē e Matua Palemia, kua nākai hako e tau talahauaga ia. Kua lahi e aoga he tau fakaakoaga ke he faahi tapu nei, ne kua taute he SPC, fakalataha mo e tau tagata gahua ke he faahi gahua papiliki, pihia foki mo lautolu kua gahua atu ke he uafo. Ko e tau fakaakoaga ne kua fakamatapatu ai ke he tau levekiaga mo e tau puipuiaga he tau moui tagata ke he tau gahuaaga. Kua kitia foki, ko e faahi gahua papiliki, taha he tau faahi gahua ne kua loga lahi e tau afi mamafa ne kua fakaaoga, mo e lahi e hagahaga kelea foki e tau gahua kua taute, mo e kua lata ke fai puipuiaga ke muitua ki ai ke nākai fai pakia. Ko e talahauaga he taha pulotu mai he SPC, kua kitia falu a tau mena ne kua kehe ke he tau gahua ke he tau fakatokaaga ne kua hagahaga mitaki, tali mai he 20 e tau he fa hoko mai ke he motu. Kua ha ha i ai foki falu a tau fakaholoaga ne kua lata ke fakaholo ki mua, mo e kumi ai e taha tagata ke leveki atu ai ke he katoatoa he tau gahua ke he uafo, ha ko e magaaho nei kua mitaki e tau fakatokaaga. Ko e taha pepa foou foki ne kua talaga ai ke lata mo e atu Pasifika, ke fakaaoga ke he tau gahua ke he tau uafo, ke fakatatai mo e puipui e tau momoui he tau tagata kua gahua ke he tau matakavi hagahaga kelea nei. Ko e amanakiaga ha kua maeke ke kau fakalataha ai ke he tau fakaakoaga, to maeke ai a lautolu ke ta atu e tau mena ne kua fakaako ki ai, ke fakagahua ai ke he tau gahuaaga, mo e fakatumau ke leveki atu ke he tau momoui tagata, mo e holo mitaki ai e tau gahua. Ko e faahi tapu nei ne kua lauia ai a Niue ke he falu a tau kumikumiaga mo e matakau ne fakahigoa ai ko e PACMAS. Ko Sandra Kailahi, ko ia taha tagata fakapuloa tala ne kua fakagahua ai he PACMAS, ke lagomatai ke he tau kumikumiaga, ke he tau matutakiaga he tau faahi fakapuloa, ke he lima e faahi kehekehe, po ke tau matakupu kehekehe, fakamua ko e hikihikiaga he matagi, ke ua aki tau gagao nākai pikitia, po ke tau NCDs, mo e TVET, tau faahi fakapuloa tala, mo e tau puhala fakailoa ke he tau lekua tupu fakaofo, po ke tau fekau mafiti ma e mailogaaga he tau tagata he motu. Kua fakatutala a ia mo e tau tagata kehekehe, ne kua lauia ai ke he tau faahi ne lima, ke moua ha lautolu a tau manatu, ke maeke ke tohia, mo e fai onoonoaga fakalahi, ke kitia ko e tau puhala fēfē, ne kua maeke ke lagomatai atu ki ai he tau aho i mua. To fai onoonoaga ke he tau i mua, ko e fakaaoga fēfē e tau mouaga mai he tau kumikumiaga nei, ka e lahi e fakaaue ki a lautolu ne kua kau fakalataha ki ai. Mo e amanaki ai a Sandra ke hoko atu ai foki a ia ki Toga mo Nauru. Ko e falu matakau kumikumi foki, kua amanaki ke o atu ke he falu a tau motu he atu Pasifika. Amanaki ai a Sandra Kailahi ke tuku fenoga ke he aho pogipogi. Kua lahi e monuina he taha he tau tagata futi ika mai he tau vaka ke he aho i neafi, kua moua e ia e taha ika paala lahi mahaki, kua teitei ni ke 50 e kilo. Ko Atalase Tauasi, taha ni he tau tagata kua mahifi ke he tau feua takafaga ika mai he tau vaka, mo e hohoko atu ai a mautolu fakatutala mo ia ke he aho i neafi, hagaao ia ke he haana ika ne kua moua ai ki moana. Fano lima he matahoe, ai kai ha mena. Hau mo ia fano, pahu lihaga he poe. Taha ni lihaga. Seka ne umui he matau fakatoka. Kai kai ni. Ti manatu ko e magō, ha ko e kai ni ha ti hifo ni ke he toka. Ti uta he patu e ha kua afo teitei ke oti. Ka e monuia ni ha kua tū ha ika. Ka kua amaamanaki tei au he magahuia ke mumutu. Ha kua manatu ha kua magō. Ka ko e magaaho ne hola hake a ika ke he kilitahi. Ti manatu e, ai ko e magō, ko e liga ni ko e paala. Mogo ia ne futi fakamalolō ai au ha ka e ke hoko mai ke he tapa vaka. Ka e lahi e malolō ika he tau. Malolō ika, ka e tutala nau ka hake ika. E, ti hau ne ika, he magahuia ti hau. E, tata mai, ti seka ki ne seka mo ia, ti fakalimaua ni taofi. Ka e fega ne patu ka ha he ulu. Ta mai patu ha ha. Age aki lagataha ni ti nonono ne patu. Ko e mogo ia ne pehē au ka ha ke he loto. Ko e fakaaue ha ia kua moua e ika lahi pehē nai. Ka e tuga ia ko e tau ika lalahi haaku na fai futi, ke liga ko e ika ke lima aki ai. He tau paala haaku na fai futi. Fuafua ia ko e 15 ke he 20 e miniti he tau fetului a ia mo e ika nei, kua tā atu ai mo e fua ai ke he tau feua futi ika fetoko, mo e fakafua atu ai ke he taha he tau fale kai he motu. Talahau ai e Atalase kua fiafia ke kau fakalataha ke he tau feua pehē nei, ne kua hafagi ai ke he tau tagata takafaga ika mai he tau vaka, mo e manako foki ke fakatumau taha he tau taoga nei he motu. Ko e taha matapatu, ko e heigoa i fakaniue he culture. He tau mamatua mai fakamua, ko e takafaga ika ka ha ke he tau vaka. Ti manatu au ke he magaaho nei, e kua tokologa foki tuai e tau fuata ne kua makau ke he feua takafaga ika ke he tau vaka. Ka e nākai la tokologa lahi ka ha ke tuga e tau mamatua fakamua. Ne fa mahani fakamua ka ha e tau mamatua, ko e toko 10 ke he 15 e vaka, ka pehē o atu he fulau. Ka e onoono ke he magaaho nei, nākai, ai ti tokologa lahi ka ha pihia. Ka liga ko e nei he puke tagata ka ha he magaaho nei ke he motu. Ke pihia e tau amaamanakiaga ka ha, mo e haaku a tau fakamafana ke he tau matakainaga ne fa mahani o vaka. Ko e mena lahi ni ke o auloa, ha ko e mena, ko e heigoa, ko e taha code of the sea ka ha ia ne fa talahau he tau papālagi. Ko e uho aki ke pehē o auloa, kaeke kua tupu ha mena ka ha mo ia ke he taha matakainaga, fai tagata ke lagomatai. Amanaki ni ke fakatumau ke he tau feua pehē nei ke he tau aho i mua. Kua fakaholo tuai e tau feua lakapī fitu ne kua lata ke fakahoko ai ke he aho Faiumu he faahi tapu nei. Kua fakahoko ai e taha fonoaga ke he aho neafi mo e tau takitaki he tau matakau, mo e fifili ai ke fakahoko ke he faahi tapu ka hau, ka oti e tau aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau, ha kua mailoga ai ke he magaaho nei ko e tokologa he tau fānau pelē lakapī kua pakia ke he tau feua fakapā. Ko e mena ia kua tuku atu ai taha e faahi tapu ke okioki mo e liliu kitekite ke he ha lautolu a tau feua, mo e lali ke lagaki hake e tau feua. Nākai la mahino mitaki foki, ko e fēfē e tau fakatokaaga ke lata ai mo e tau feua 15, ka e amanaki, ko e tokoono agaia ni e matakau ke lata mo e tau feua pelē fitu ke he faahi tapu ka hau. Fakaoti mai hinei ha tautolu a tau vala tala tutupu, amanaki ni ke mafola e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo foki ha i ai e fakaholoaga ke he aoga tau fānau ikiiki, ke he pogipogi a pogi, ke fakamanatu ai e aho, ke lata ai mo e puipui he lalolagi ne kua fakatokatoka ai he faahi gahua faka takatakai motu. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau.